Integridad. Ande en integridad. La pregunta, ¿qué es integridad? Ya ve, hermano. La palabra integridad viene de la raíz latina llamado entero. ¿Y qué es entero, hermano? Cabal. ¿Qué es cabal? Exacto. ¿Heyojtaq jun tu'? Hermano, ay jun mero, mero yob' y a veces creyente mak chi txonwi. Heyojtaq ixim, ixim nani, heyojtaq ta manxa quintaloq ixim, hermano. 90 o 80 libras xane. Y creyente jun mak chi txoni tu', y quintal chi yus txon, lo, man jun quintal yet ti' la. Yuj wal Dios, mal k'extoq heb' nani, manxa quintaloq, bultoxa chal heb' nani. Pero mero, hermano, eso.